Imnayen timnayin n tilivizyun tamaziɣt, azul ameqqran xef-wen. Ansuf yis-wen di temsirt n usekkil n yak. Yak. Tura, riɣ-kem ad trart xef iseqsiten-ad. Ma i nettannay deg wawlaf-ad? Ar nettannay abenkal d tamukt. Mani llan imudar-ad? Llan di tagant. Ɣilad, ẓer asekkil n yak di twinest-ad, tarat tiguriwin lli ɣ illa usekkil n yak. Yella ubenkal d tamukt di tagant. Yak. Yak. Ubenkal. Ubenkal. Tamukt. Tamukt. Yak, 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 yak. Yella ubenkal d tamukt di tagant. Dɣi ẓer asekkil n yak di tguriwin-ad, tẓert tiɣritin lli yellan sdat-ns. Ka. Abenkal. Ku. Kuẓ. Ki. Asekkil. K. Kraḍ. K. Tamukt. Ayyuz-nnem. Yudu, ẓer tiguriwin, tesnit yut twinest. Ad ur tettut ad tẓert asekkil n yak. Terɣa, unebdu, tafukt, n. Terɣa, tafukt, n, unebdu. Terɣa tafukt n unebdu. Di tsutlt-ad yella usekkil n yak. Mani ɣ yella? Yak, yak. Di ugeṭṭum n teftit ɣer akidi, tarat tawinest-ad. Yella ubenkal d tamukt di tagant. Yella ubenkal d tamukt di tagant. Illa. Illa. Ubenkal. Ubenkal. D. D. Tamukt. Tamukt. Di. Di. Tagant. Tagant. Illa ubenkal d tamukt di tagant. Illa ubenkal d tamukt di tagant. Ayyuz-nnem. Di tseddit n wass-a, neẓra asekkil n yak. Yak. Tamsirt n wass-a tsala. Ar timsirin d-yusin. Azul fell-awen. Tanemmirt.